Azul nnun, aytma d istma. Remḍan nnun anammar iɣudan, ar ssutureɣ ad fellatun isekcem wakuc s tufrat d tdusi d kra tiram g yixfawen nnun. Takndawt, nsn akk mad igan takndawt. Meqqar ur d nettat af rad sawleɣ g uvidyu ad, rad as-nefk imik n uselmed. Takndawt tga ad d-tesseffeɣt, neɣ d ad d-tesseffaɣt kra n isyafaten lli ɣ ur tlli tɣeẓant. Fad ad tlkemt kra n tyafut, neɣ ad trewlt i kra n tmarrut. Ɣila lli ɣ nssen mad igan takndawt, ẓar ad iniɣ taɣawsa lli f rad sawleɣ. Taɣawsa-ya dar as-nttini azbulɣ. Azbulɣ. Tga zun nit takndawt, is kan nettat ur ar teknadt i midden yaḍnin, ar teknadt i ixf-nk. S ɣamka ar tessaṭ ɣ ugayyu-nk. Iẓḍar ad as-nna autotakndawt, waxxa irm ad ur yili, mac s nra kan ad t nremz. Iẓḍar ad fellatun iqqur wawal ad, mac tidt aya, tram niɣ ur tram, riɣ niɣ ur riɣ. Ad ur tufit ad tesnfelt kra n tɣawsa lli k ur issusmen, niɣ s ur tgrat zg umezwaru. Ɣamka bac ad ur yili ma iqqerḥen. Kiyyin tlla gik uswingem iqqerḥ, mac ur dark ma teskart. Mani zɣ d iwiɣ awal ad? Awal ad iwiɣ-t-id zɣ isefkan n tasna nnun, rad tn nẓr yan imik. Ad nrẓem i taskiwt, ur nniɣ i yan myaga, ula xf awal, ula bḍu. D ur tt jjun nniɣ, d ur sar rad tt iniɣ. Acku ssneɣ is illa ma rad ak-inna tskert avidyu bac ad tinit, kda, kda, kda. S ɣamka ad rad newt awal ɣ ufella, acku ma yad ar fellak ittiwri, ak tessusem twuri. Qqen taskiwt. Ar tmyagan imddukal, ar bḍḍun ividyuten, tanmirt-nsen. Mac nekki awttas-inu ur iga ad tbḍut avidyu, niɣ ad didi tmyagat. Awttas-inu iga ad tẓert avidyu. D ma yad ur illi. Ad nwrri s isefka. Tizi lli nttini illa fellaɣ ad nsker, illa fellaɣ ad nna, illa fellaɣ ad nskiws. Ar tmyagan imddukal, ar bḍḍun ividyuten, d ar ẓrran ividyuten, ar ẓrran yan wakud ifulkin g ividyuten. Mac tizi lli nsawal f tmassanin, niɣ tizi lli nskar tiɣawsiwin lli s nna illa fellaɣ ad tent nsker. Iyah, ar tmyagan imddukal, ar bḍḍun ividyuten, mac ur a tn ẓrran. Ar nttafa d anammas n wakud lli ttwiẓran g ividyuten idrus. 12 n tsinin, 15, 20, iɣ akk iggut 24. Ɣid aɣ illa umukris, illa fellaɣ ad as naf asafar. Ɣayad ukan as riɣ ad t iniɣ s ma iẓlayn s uzbuɣl. Bac ad nsguru avidyu ad s yat tɣawsa yaḍnin. Iyah, ar nttḥir ma ners isem-nsen ubuc, da, da, da. Mac illa yan umukris. Amukris iga tirra s tmaziɣt. Sin yirn ayad aqqraɣ adlis n IRCAM, ar ukan sul skarɣ izgalen g tirra. Aytmatneɣ midd lli ɣran tamaziɣt, niɣ ayt l'IRCAM nit, ad skren kra n tumayt lli iẓlayn s usefti n tmaziɣt. Adlis n IRCAM ula win Mass Ṭariq, ur akk nniɣ ad fsin amukris ad. D iɣ illa kra n umeddakel ar yad isker taɣawsa yad, mlat aɣ tt, wanna tt issen. S ɣamka ad riɣ ad skreɣ tasuɣult n kra n uḍris iẓlayn s tmassanin, niɣ kra n udlis rad d yacek. Hakni nɣin.